আসসালামু আলাইকুম। প্রিয় দর্শক হকলরে শুভেচ্ছা জানাইয়া আরম্ভ করলাম বাংলা ভিউ সিলেটি ভাষার সংবাদ। আইজ আপনারার লগে আছি আমি আয়েশা রুনা। পয়লাউ একটু হুনিলাউক্কা লতিফ ট্রাভেলস সংবাদ শিরোনাম। এবলা বদলি যার জিন্দাবাজার ফুব সাইডর রাস্তা, তুলি লওয়া অইবো কারেন্টর সব খুঁটি, সফা করা অইবো তারর ফেস। দেশো করোনা বেমারে গেছে খাইল মারা গেছইন আরো 13 জন, বেমার থাকি বালা অইছইন 578 জন। সিলেট মহানগরর ছাত্রদলর আগর সহ প্রচার সম্পাদক রাজু মার্ডারর বিচারর খাম ফিছাইছে। বাদর তারিখো সব আসামিরে কোর্টো আজির থাকার হুকুম। সিলেটর লালবাজারো মার্ডারর কুনু কুল কিনারা ফাইরা না পুলিশে, সন্দেহ করিয়া অ্যারেস্ট করছইন দুইজনরে। সিলেট বিভাগো গেছে খাইল করোনা বেমার ধরা পড়ছে তিনজনর শরীলো, বেমার থাকি বালা অইছইন 12 জন। অতবিল আপনারা হুনাত আছলা লতিফ ট্রাভেলস সংবাদ শিরোনাম। অখন হুনুক্কা ফুরা খবর। সামনর 3-4 দিনর ভিতরে জিন্দাবাজার ফুব সাইডর রাস্তা থাকি কারেন্টর সব খুঁটি তুলিয়া লওয়া অইবো। হরানি অইবো সব তারর ফেস। ইতা হরাইলে ই সাইডর রাস্তা আরো সুন্দর অইবো। খবর ইকটা জানাইছইন সিলেট সিটি কর্পোরেশনর মেয়র আরিফুল হক চৌধুরীয়ে। বুধবার বিয়ালে জিন্দাবাজারর ফুব সাইডর রাস্তা দেখাত বারইছলা মেয়র আরিফ। ই সময় তাইন কইছইন, কোর্ট পয়েন্ট থাকি চৌহাট্টা রাস্তার লাখান ই রাস্তারেও সুন্দর করা অইবো। সামনর 3-4 দিনর ভিতরে ই রাস্তা থাকি তুলিয়া লওয়া অইবো কারেন্টর সব খুঁটি, সফা করা অইবো সব তারর ফেস। এর বাদে রাস্তা ইকটারে নয়া করি কার্পেটিং করা অইবো। মেয়রে আরো কইছইন, ই রাস্তার যেতা খুঁটিত কারেন্টর ট্রান্সফরমার আছে, ইগুন হরানির লাগি হুকুম দেওয়া অইছে। ই রাস্তারে সুন্দর করার লাগি তাইন দিন রাইত কাম কররা। মেয়র আরিফে আরো কইছইন, শহরর যেনোউ উন্নয়ন করাত তাইন আত দিরা, কেউ তানরে আটকাইরা না। সবেউ সাহায্য করাত আগুয়াইয়া আইরা। গেছে কয়দিন ধরি একটানা কাম করায় জিন্দাবাজার পয়েন্ট থাকি চৌহাট্টা রাস্তা দেখতে অখন খুব সুন্দর অইছে। দেশে বিদেশে ই কামর খুব প্রশংসা অর। সিলেট শহর আর আশপাশর মানুষ ই রাস্তা দেখার লাগি বেজান আইরা। জিন্দাবাজার চৌহাট্টার ন্যায় পূর্ব জিন্দাবাজার টু জেল রোড পর্যন্ত আমরা রাস্তার দুই পার্শ্ব থেকে সব বিদ্যুতের খুঁটি সরায় নিচ্ছি এবং আজকে আমরা ট্রান্সফরমারগুলো প্রত্যেক মালিক তার বাড়ির ভিতরে নিয়ে যাচ্ছেন। এটার জন্য আমি সকাল থেকে কাজ করছি। ইনশাআল্লাহ, আগামী 3-4 দিনের মধ্যেই এখান থেকে সমস্ত বিদ্যুতের খুঁটি, তার সব উঠে যাবে এবং তারপরে আমরা রাস্তাটা পিচ করে ফেলবো, নতুন আরেকটি আঙ্গিনা দেখবেন ইনশাআল্লাহ। দেশো করোনা বেমারে গেছে খাইল মারা গেছইন আরো 13 জন। গেছে খাইল মারা যাওয়া 13 জনরে লইয়া ই পর্যন্ত করোনা বেমারে দেশো মারা গেছইন 8162 জন। গেছে খাইল করোনা পজিটিভ মানুষ মিলছে আরো 438 জন। একদিকে মোট স্যাম্পল পরীক্ষার শতকরা হিসাবে ই সংখ্যা আছিল তিন জনর কম। বুধবার বিয়ালে স্বাস্থ্য অধিদপ্তর থাকি রুজকুর লাখান বিজ্ঞপ্তি ফাটাইয়া দেশো করোনার ই আপডেট খবর জানানি অইছে। স্বাস্থ্য অধিদপ্তর থাকি ফাটাইল বিজ্ঞপ্তিত জানানি অইছে, গেছে 24 ঘন্টায় দেশর সব সরকারি বেসরকারি ল্যাবো অ্যান্টিজেন টেস্ট মিলাইয়া 14,985টা স্যাম্পল পরীক্ষা করা অইছে। ই স্যাম্পল ইগুন পরীক্ষা করিয়া নয়া আরো বেমারি মিলছে 438 জন। অখন পর্যন্ত দেশো করোনা পজিটিভ মানুষ মিলছে মোট 5,36,545 জন। ইবায়দি গেছে খাইল 578 জন রুগী ই বেমার থাকি বালা অইছইন। পয়লা থাকি গেছে খাইল পর্যন্ত ই বেমার থাকি দেশো বালা অইছইন 4,81,306 জন। সিলেট মহানগরর ছাত্রদলর আগর সহ প্রচার সম্পাদক ফয়জুল হক রাজু মার্ডারর বিচার খাম ফিছাইছে। বুধবার মার্ডারর মামলার সব আসামি কোর্টো আজির অওয়ার কথা আছিল, কিন্তু একজন আজির না অওয়ায় খাম ফিছাই গেছে। কোর্টর বিচারকে বাদর তারিখ দিছইন ফেব্রুয়ারির 16 তারিখ। এর বাদে আর কুনু সময় দেওয়া অইতো নায় করিও জানাইলিছইন তাইন। রাজু মার্ডার মামলার বিচার আরম্ভ তারিখ আছিল বুধবার। এর লাগি বেইল 12টার সময় সিলেট দ্রুত বিচার ট্রাইব্যুনালো সব আসামি আজির অওয়ার কথা, কিন্তু ই মামলার আসামি রুবেল আহমদ আরক কেইসে জেলো থাকায় বিচার আরম্ভ করা গেছে না। ফেব্রুয়ারির 16 তারিখ মামলার বাদর তারিখ দিছইন কোর্টর বিচারকে। ইদিন মামলার সব আসামিরে কোর্টো আজির থাকার হুকুম দেওয়া অইছে। সময় সিলেট দ্রুত বিচার ট্রাইব্যুনালর পিপি অ্যাডভোকেট সরোয়ার আহমদ চৌধুরীয়ে জানাইছইন, বুধবার মামলার তিন আসামি জেলো থাকা দিনার, সলিড আর মুর্শেদরে আনা অইছিল, কিন্তু ই মামলার আরক আসামি রুবেল আরক কেইসে জেলো থাকায় বিচার আরম্ভ করা গেছে না। 2018 ইংরেজির আগস্টর 11 তারিখ সিলেট সিটি কর্পোরেশনর ইলেকশনো জিতিয়া মিছিল লইয়া বারইছলা মেয়র আরিফ। মিছিল বাদে মেয়র আরিফর বাসা থাকি আওয়ার ফথে কুমারপাড়াত নিজর দলর ক্যাডার অকলে হামলা করছিলা ছাত্রদল নেতা রাজুর উফরে। হামলায় জান গেছিল রাজুর। ই ঘটনায় রাজুর চাচা দবির আলী বাদী অইয়া মহানগর ছাত্রদলর আগর সাংগঠনিক সম্পাদক আব্দুর রকিব চৌধুরীরে মেইন আসামি করিয়া মামলা দিছলা। মামলার বাদে রকিব বাগিয়া লন্ডন গেছইন গিয়া। 2019 ইংরেজির মের 28 তারিখ আব্দুর রকিব চৌধুরী আর জেলা ছাত্রদলর সেক্রেটারি দেলোয়ার হোসেন দিনার সহ 26 জনর নাম দিয়া কোর্টো চার্জশিট দিছে পুলিশে। সিলেটর লালবাজারো মার্ডারর কুনু কুলকিনারা ফাইরা না পুলিশে। 3 দিন ফার অই গেলেও মার্ডারর রহস্য বার করা গেছে না এখনো। মার্ডারর ঘটনায় সন্দেহ করিয়া দুইজনরে অ্যারেস্ট করছে পুলিশে। তারারে কোর্টো তুলিয়া জেলো হারানি অইছে। গেছে সোমবার মাদানে সিলেটর লালবাজার মোহাম্মদিয়া আবাসিক হোটেলর ফিছর গল্লিত লাশ মিলছিল রেজাউল করিম হায়াত নামর এক মুরব্বির। তাইন সিলেটর কোম্পানীগঞ্জ উপজেলার কালা সাদেক গাঁওর চেরাগ আলীর ফুয়া। তাইন গাঁওত ডাক্তারি করতা। অউদিন রাইতউ মারা যাওয়া রেজাউল করিমর বইন মিনা বেগম বাদী অইয়া কোতোয়ালি থানাত মামলা করছিলা। এর মাঝে বউতরে জিগার উচ্চার করিয়াও মার্ডারর কুনু কুলকিনারা ফাইরা না পুলিশে। এর মাঝে লালবাজার এলাকার কয়েকটা সিসি ক্যামেরা তুকাতুকি করিয়াও কে বা কারা খুনি ইকটা বুঝা গেছে না। কোতোয়ালি থানা পুলিশে জানাইছইন, রেজাউল করিম মার্ডারর ঘটনায় সন্দেহ করিয়া লালবাজার মোহাম্মদিয়া আবাসিক হোটেলর ম্যানেজার প্রাণেশ সরকার আর বয় ফসলরে অ্যারেস্ট করা অইছে। বুধবার মাদানে তারারে কোর্টো তুলিয়া জেলো হারানি অইছে। পুলিশে মার্ডারর ঘটনা ফুরা মতে বার করার লাগি কাম করের। তারা আরো জানাইছইন, সুরতহাল করার সময় লাশর বাম কানর কান্দাত চাক্কুর ফাড়র দাগ দেখা গেছে। বাদে লাশ উসমানী মেডিকেল পোস্টমর্টেম করা অইছে। অখন sylhetview24.com-র সৌজন্যে জানানি অর ফেব্রুয়ারি মাসর 3 তারিখ বুধবার বিয়ান পর্যন্ত সিলেট বিভাগর করোনা আপডেট। সিলেট বিভাগো গেছে কাইল করোনা বেমার ধরা পড়ছে তিনজনর শরীলো। আর একউ দিনে বেমার থাকি বালা অইছইন 12 জন। করোনা ভাইরাসে গেছে 2-3 দিন কুনু মানুষ মরার খবর মিলছে না। এর লাগি মাইনষে জানো থুড়া আরাম ফাইরা। স্বাস্থ্য অধিদপ্তরর সিলেট বিভাগীয় অফিস থাকি জানাইছইন, বুধবার বিয়ান 8টা পর্যন্ত সরকারি হিসাবে বিভাগো করোনা বেমারো পড়া মোট মাইনষর সংখ্যা আছিল 16,016 জন। ইবাইদি গেছে 24 ঘন্টায় আসপাতাল আর বাড়িত ডাক্তারি করাইয়া 12 জন করোনা বেমারি বালা অইছইন। অখন পর্যন্ত ফুরা সিলেট বিভাগো ই বেমার থাকি বালা অইছইন 15,161 জন। গেছে 10 মাসে সিলেট বিভাগো করোনা বেমারে মারা যাওয়া মোট মাইনষর সংখ্যা অইলো 275 জন। ই 275 জনর মাঝে আছইন সিলেট জেলার 211 জন, সুনামগঞ্জর 26 জন, হবিগঞ্জর 16 জন আর মৌলভীবাজারর 22 জন। শেষ খবর পাওয়া পর্যন্ত সিলেট বিভাগর চাইর জেলার নানান আসপাতালো ভর্তি আছলা 35 জন করোনা বেমারি। অতবিল হুনছিলা বাংলা ভিউ সিলেটি ভাষার সংবাদ। লগে থাকার লাগি ধন্যবাদ।